Mi egara ne, ata mo ondong na rumuyan na botala ma ningi emang. Anga ni masan nga ni dembeto sai ya hai, ninga dembeto sai yo hai, bigi ningam. Kenon na kihang imi ke, kihang ke Pastor Widianik, ara ni mi, ni kondok malagul andok. Ni mi natin itong, ni kondok malagul. Anga ni masau ninga ene, ni to betong andalo na sumani ge mangando nam hanga, anga utondong, undong ada. Anga ni dalai, ara indok eneng haran ni ko beto sai, na rumuyan na sumata mingi mangando. Bigi ningam. Anga na rumuyan na sumani gide mang. Ara ne ti demo ondong, ni demo beto herherek bigi ningi emang. Indok enenga. Indok na tusti ami eso, na changes, na matan giha geru. Na number 7. Nam hanga kenini, Yehova kenini imbedonga minondean indo yitandok. Na minondean na lam ana ke Yehova imbedong indo yitandokong. Imbedonga ene na urara ene imbo na saran lo isi yamban. Nga indo windo wo nga na ura inde mahaum. Anga ilo hinga ene imo ma timbo na at. Anga na urara ene imbo na at. Anga imbo, imbo tata na nga imbo hen. Imbo tata na nga imbo hen. Anga nam hanga, anga ni masani nga kotondong. Utondong. Tito ada tinga na rumuyan Yehova, na rikidilang ne maramanen, timo ombuel, ne na rumuyan Yehova, timo ombato kandok. Nam hanga ke Yehova kenini imbo tatan, anga imbo na aten. Anga te imbo na lo ni rikidilang e, na le ni rikidilang e, na le ara imbo na rikidilang e, imbo ta le ni maramanen. Anga imbo, na le ara ene, kenini timo ondo na rikidilang. Na atan ini inda hihiwen, anga ingo na rikidilang. Ne mini minga ene na mbatoko na at bar na rikidilang ye, ne na atan. Na atan na sumara ini indoko na atan dok, anga tindo na rikidilang. Na uren dok ara ini imbo henov, na at, na tanoga, inda himi na at. Na budiren ihu na langini ando, na langa ma irean ando wen, na tan, anga ni inda imba ma irean. Anga na minondean eng hanga titom ombetong, bigi ningi emang tindok misa enga. Anga, uto minondoen en, inga misa enga. Tindok, na aurara ne geni mina aurengir. Na lo isi yamban geni di munda ingir. Ane kon tombulete, konga. Iton dono mata dinga nasum, kenini indok hiyo dingemang indok sara tirangamban. Nasum geni indok hiyo dingemang indok sara tirangamban. Anga, na auraan, na at kenini imbo ada. Imohik. Imohik ambo na wohian yan. Nambanara ne timbo ada timbo to tinga imina wohian yan maramanen. Mina be mina wohian yan na malala. Keni be mina wohian yan na naniwa. Bo na habean. Ara keni be vasa ina na vata. Bo na binangen. Na auraan na at kenini imolomal. Bo ta imbo na le enoga. Imolomal ambo na le endoga. Ane kon tombulete ingane. Ke Yehova, kenini hala na lo ni maramanen, anga imbo. Na le ara ene, kenini imbo lo hinga ene, imbo ma na matan. Ke Yehova, kenini imbo ta lo ni maramanen, anga imbo. Na le ara ene, timu ko hala ni kata gihan tindok sara tirangamban. Anga na mahanga, anga ningan, beton bigi ningi emang tindok misa enga. Ako tondong bulete andok. Na mahamba na rago ndok andok. Imbera ko beto ko ando ko beron halle mati ya, bo ko beron nambo mwainga ko nokuka, bo ko beron ko mbibanin, bo ko beron nginikan, ne ko ntombullete. Ko ngkane ke Yehova i hala nale araine mina lon maramanen, ngai bo nale araine timo ko hala ndeka takihan, tindok sara tirang amban. Anga namahanga, anga ko ntombulete nga ngemang te timina atnasum. Ke natin ke nini, natin ko asi ke ni inda imat maramanen, ilik na kawirangot, timo mirian na mirina leosana ni ngitemang. Anga namahanga ko ntombulete ko ngane, ke ni inda, Yehova ke natin, imina ko asi ni, na butiren dondo mi ngemang inda, i sori anda maramanen. Anga inda hainga timbat mbe iring ngemang, titomba mama iriana ragini tindok, mondoko ma indok. Anga nama iriana ra indok, timo ondoko ma indok. Nama iriana ndoka, titomba makasuena ndok. Napa toko ni ngemang, timba makasuena ndok. Tenga tito ni kombitoloi. Tenga tito ni kolot. Ti kolot te kam. Na lo isi buan bana rane tiko masaun. Ke Yehova nga ti oring ngemangen. Sa wuhi ngemangen. Ne timo ko arahi. Timo ko matiri. Ne timo ko nder. Nga ke Yehova ke ni timo sori na lo isi amban ndokanda. Yoring ngemangen. Te indok inga i. Na ura ne tito lot. Ara indok imbetong indok na ndolo ani ni John. Na ndolo ando ni John andok. Ngai beto herek mbikini ngemang. John chapter na matan giha 15. Anga takasusum indok 7. Indok ilaru. Na ndua lim side tangori lim. Na matan susum indok na ilaru. Ake Yehova ke ni imbetong inga ini. Na ura na tito na atara i atan na gihan. Na atan na i atan na gihan. Na ndomean ni ilik andok ni Yehova andok. Anga na ura ke ni imbeng andok bikini Yehova. Ake Yehova ke ni kindoronge. Ke Yehova ke ni kindoronge nen. Anga i pasandara na kiri mate na nini. I pasandara na wore na nini andok bikini Yehova. Anga mana mahanga. Anga waton dombulete andok. Waton dombulete andok wanga ini. Tito nga ini. Misa inga. Imina aurengir. Na hiko mbana ra ikonda, nga timo nda hingir mo. Timo nda hingir ambo. Timo nda hingir ambo. Na atamba na matoro amban rito mo nga tinir. Na matoro amban rito mo nga tinir. Na lo isi wuriri, na lo isi wulelem. Ngemang eneng harane, tima irando. Tiko lo oye heo. Indok misa nga, anga ko ntombulete, ka ngemang. Titombo na le amban arane, ke Yehova oring ngemang, yoring ngemang na limani ngemang. Yoring ngemang na kasuean, yoring ngemang na mindondoian. Ataean, yoring ngemang atoren ngemang. Nga tito mairan dong, yoring ngemang mairean, nga tito mairan dong tikombo. Na lo isimban nga, botan ate ke ni imbetong nga ene, ke ni ntolo tadi, ntokolo tadi ando arhando, nga ke Yehova ndi mosori. Timo ondiwa na lo isi angon nan, na rikiti lang hekon da maramanen. Suang emang, nana emang, nunu emang, ne bobo emang. Timo nan aura amban, arai konda hane, na aura arai konda hane, timo ongireka. Ngemang ati mairan dok ene hando, ngemang ati to ke Yehova ra, ngemang ati mairan dok, tindok ene hando, ke Yehova indo na mairan ngemang hando. Ngemang ati to mina na tini ngemang. Na matoro ni ngemang ra rito moni konda. Tito mineran pun halle mati. Tito mineran pun halle mati. Halle mati na rikiti lang. Na halle mati ni maramanen, na halle mati na rikiti lang. Koto minero ko ngai ne, na ura na kon kumpun, kon kumina na matoro amban ra na rito moni konda. Na ura amban ra ni mo konda hanen. Kon kumineran pun na halle mati niar. Pemina le ana ra kon kumpun hina, hina kon kumineran pun na buhiana na malala. Keni kon kumineran buhiana na halle mati ana rimbo tadi mukasima na vatena. Pun havenen. Kon kumpun na le amban ra hina ka imina loni maramanen. Ni na loni maramanen. Timo mbehi na le amban ra ne. Timo halain katan na kihan Yehova ni ngemang. Timo halain katan kihan Yehova ni ngemang. Ni na aura ra hina ka tipe molo mal tipe arhandok. Ata na rumuyan Yehova, ra indok na dusa ni Dion, ni John. Na matan kihan na ndua lim si tangori lim. Matan susum, indok ilaru. Ang na rumuyan doka tembo ta, mo ma nam eran ngemang e. Na rumuyan doka mbo ta, te timo onde ihie, te timo ondue ihie. Na rumuyan mbo ta, te timo ondue ihie. Na rumuyan Yehova ke ni mambeto mbikini, mambeto ngane. Na tamba na ra ke ni ar, rimina ete molo mal. Anga toto ori ara binang. Toto ori ara binang. Ina tamba na rimina ete wohian. Rimba makasuean andok. Rikumina ete wohian. Rimina ete molo malie. Rimina ete matirie. Anga na atamban doka, anga kot ori ara vinang. Iko mbeto sai na mindondo anini. Ke Yehova gani iko mbeto sai na ndondo meanini. Anda maraman. Ke Yehova gani iko mbeto sai na ndondo meanini. Anda maraman. Hinek. Arane, te imbo herek herek andok. Bikini ngemang andok. Ando, na arai isori natin bu asi kanda. Maraman ene. Imbeto nga na mindondo anini doka. Te imbeto nga na mindondo anini kan at, geni, nga di lo na ata, te di moko ara vinang ati. Te mina ete mata mangir. Yehova te imbeto nga na mindondo anini doka, indo tingga iye. Yehova imbeto nga mindondo anini doka, na butiren, te iori ngiemang na lo isi amban. Iori ngiemang a limani ngiemang, iori ngiemang a toreni ngiemang. Mahilenen, iori ngiemang na kasuean, na mairean. Ainga, tito niko bona lo isi amban nga. Arai ori ngiemang enen. Tito bona wohian anini amban nga. Ara geni di ori ngiemang enen. Anga tindo, anga na atamban ara geni ari konda. Dio ta geni ngiemang anda. Ai komban ara geni imokonda. Na aura ban ara geni imokonda. Anga riton batok. Na wohian anini ngiemang. Anga rimbeton bukina kia nasum. Nyarang ka ngiemang te tito niko mindondo ene ye. Tito niko lot ne ti moko matir. Tito niko ndo na sukulean, na lotean. Na wohian anini. Tiko mbeto nga ngiemang ti mina at ni Yehova. Ne tiko lot sara tirang ne ti moko matir. Anga tito hine ka atamban ara ne. Kenini imba amat na lo ori natan, na raru natan andok. Ati bebeto nga ha. Imba ma raru natan andok. Anga ne mo nde ko liko na lo isi ango na miti ani konda. Ne imba ma raru natan. Na raru natan geni indo. Imba ma na le ara imbo na ikondin. Ne te imbo ata imo. Imo isumi. Nga na mahanga ko dombulete andok. Yehova mbeto nga ene. Na aura ara ene. Dati mina ata nini. Nan tilike ne andok. Kene ilike ni ngiemang andok. Na aura ana ara ene, na aura ndoka, na aura ara ene, kombe nga andok. Ko masau na le an, kombe nga andok, ando na gihan natin. Ke Yesu. A kene ni di oriak na le ara ene, ko masau kombe ngen bikin. Kene di oriak a le ara ko masau kombe ngen bikin. Nga, ene nga ke ngiemang misa nga, na hiko nga. Ngiemang ti mina at ni Yehova. Ti ata Yehova. Ti lot bikini Yehova. Ti kombeto nga na rumuyan Yehova. Ko tundong bulete. Kai nga ara ene, ko niko lot. Na ko mo niko matir. Ko niko ndo, na lotean. Kombeto nga ko mina at ni Yehova. Na ko mo niko matir. Ko mo niko ara. Ne na aur te ikonda, na aur te ikonda, na aur te ikonda, na aur te ikonda. Ko tundong bulete a. Ke Yehova geni imbeton bikin na at ni Korint. Ara ke misinari ndoka geni imbeton ke Paul. Imbeton nga ene misa nga, nga imina aur. Misa nga, imina aur. Ara ke Yehova. Timbona wohian anini. Timbat mbeir na at nini amban. Timbat mbeir na at nini amban. Ba angkor tera mo atai. Ba angkor tera mo atai. Ke Yehova gena din wasi geni imbeton andok. Imbeton andok, imbeton ndolo nini andok, imbeton nga ene. Misa nga, imina aura wohian an. Na aura ilea tandok. Nga imina aura wohian an. Na aur ti mo embong. Embong na ateri ko wogeni. Na awon embong na ateri ko mbona wohian ene. Pop, nunu, titi nana. Na tingemang. Ko nondong andolo nga, mina ndolo angino ye. Mina ndolo ani Yehova. Arengka kai nga arengka, ko nondong nam hale mati ta ila aneng handok. Arengka kai ko beni ko nondong na sukulean, ko beni nondong na lotean. Ko pe ata Yehova. Na mairean amwaing, na minondean kaka amwaing. Ko niko lot bikini Yehova, ne ko ara hadi andok. Te ko niko mbona wohian ani ye. Mbilak na lima mara ke Yehova i oriakene. Na tore mara ke Yehova i oriakene. Na kasuean ara ke Yehova i oriakene. Na minondean ara ke Yehova i oriakene. Aka te toni kombo, na wohian an bilaka lo isi amban ara ke Yehova i oriakene. Aka tundong bulete a. Na aur te ikonda. Na aur ara ene mina aur kasu. Mina aur engir. Te ikonda. Nga ti mo onda. Imo onda. Aka tundong bulete a. Na aur te ikonda. Na aur ara ene mina aur kasu. Mina aur engir. Te ikonda. Nga ti mo onda, imo onda. Ti isi a ti mo onda. Konto mbulete an. Ke Yehova keni ni mbeto mbikini ngiemang. Mbeto nga ene. Kami ara umin at ngino. Anga, ni oringam na kasuean. Ni oringam na kasuean. Ke Yehova keni atin, ke Yesu, mbeto mbikini at nini emang. Doketa ke kara keni imon na rikidilang, inde lo itaman, mbeto nga ene. Utondo, iye tando. Utondo, iye tando. Utondo, utondo na tao nando. Na moho kia endoka, na imbeto nga kia. Utondo ko ando, aundre rio. Ara na aura tinda i kasem, tinda i mbasai, na aure nan, anga ni to sorry. Na kasuean anda mbikini ngam. Na kasuean anda mbikini ngam. Anga ni ata, ni sara lomo, ni ata bukin. Ni nga ngiemang, te timba am hi na kasuean. Te ti kasem hi, te timba am hi, te timba asai hi na kasuean. Na kasuean nga ke Iehova oringiemang enen. Angai imi na kasuean ara tihila iak misa enga. Ni hila iak va angor. Aura di mbeto tinga ene, na kasuean nga ara in ke Iehova oringiemang enen. Angai imi ara tihila ingiemang misa enga. Ni hila ingiemang, imi ara di mahila ingiemang va angor. Anga tiko mbeto tinga ene. Hila ingiemang ara ene, ingiemang nga tiko mair misa enga. Va angor, anga tiko mbeto tinga nga ene. Hila na atam banara keniar rikonda, ke taki ingiemang rikonda. Ke na tini ingiemang rikonda. Ke bubu ni ingiemang ara rikonda. Atur se burik ni ingiemang ara rikonda. Na kasuean doka ke Iehova oringiemang enen. Anga nga tito hila ingiemang na hi, ingiemang ara tindo ene hando. Ne hila na tini ingiemang, na bubu ni ingiemang ara rimokonda. Ke Iehova na rumoan ini mbeto mbikini ngiemang. Inga na rikidilang, ne maraman enen, timo ombuel. Na rumoan ini, timo ombato kandok, tindok, tindok, imo ondoko ma indok. Na matoro wang ino amban, ukondrong na ndolo ni Iehova. Te imi na ndolo ngino iye, imi na ndolo ani Iehova, ani ko mbeto mbikini ngiemang, indok misa enga. Konto mbulete, ne koto hala mbulete, na aura kondong, koto hala mbulete, ne konto lumdei. Ke Iehova keni ni mbeto na dusti ami eso, ara te di mbeto nge. Mbeto nga ene na aura keni imbo na at, i atiru endoka, imbo adini huok na malale endoka ndok, iten. Anga mbeto mbikini ra, yoriar nan ndolo amban. Imbegiar hele madi amban. Imbeto nga ndolo uwa amban bikinir. Gan hele madi ande akut ndalive. Na lende akut ombo. Na lendi to tombo, to tombo. Ina aura raine kiniar. Ke atiru ando. Pop na nunuti ami ani giemang. Na aura raine kiniar tu wandrong ye. Tu wandrong na ndolo ni Iehova ye. Wala na wai dinaka endoka wangan. Atinga. Na wuhinan baita. Inda na maire na niar, misa enga. Na ndolo ni Iehova keni ni ikol. Na ndolo ni Iehova keni ni imba ma obarin. Imba ma toren. Ikondaliu na ikol. Bikiniak. Ne bikinio. Bikina ede isiamban. Ara rindok maramane ni andok. Kainga ra koto hala mbulete. Anga ke Satan, keni masa imbo na wuhian anini, na maire na mai. Masa imbo hiak, kondisere na rumoan ani Iehova. Kainga ra koto ntalung due. Ne ra kainga ra ene to ntalung due iye, to hala mbulete iye. Anga koto ine ke Pop, ne na nunuti ami ani giemang. Akeni ni, indong mbulete, indorong na rumoan ni Satan. Na rumoan ni maramane. Na rumoan ni maramane. Ara keni na samuana. Pona Satan na imbeto mbikini. Atinga indorong la etembot. Indorong a tara ene te imina. Na ede lo wohi. Ara keni nga ti indorong ene. Na ede lo wo hang ki ho. Ara keni nga ti indorong en. Te imondorong ene, imondorong a etelelem. Te imondorong a etel owo ye, imondorong a etelelem. Atinga na lo isiamban ara keni indok, na malal ni ide na dok. Na lo isiamban doka, keni ni te imo lo ohi. Helendi ami, angai imba am, na lo isiamban doka. Na iko lo, ihala, ikongan. Na wedi na kamban. Na tobo anini bilagi Iehova. Na wore anini bilagi Iehova. Akeni ni. Wakombo indok seratirang. Wandro na mohoi silik teke. Ne na aura ke Satan. Na aura ke samuan. Adi mbeto nga samuan ne na. Na tantaha. Na aura na tantaha ke ni ara. Wandrong ni atantaha endoa. Na tantaha endoa. Ati nga wandro eso. Wandro eso egi Iehova. Na indok misa nga na rumoan ni Iehova. Imba ma ovarin, imba ma toren. Ikol ne ikondaliu. Kainga koton ko hala mbulete. Nga koton ba mairean. Koton ba mairean. Koton mondo na malale tami Iehova endoka. Koton mondo na malale tami Iehova endoka. Indok, indok, ti mondo ko ma indok. Nara kai nga raine tokon ko lambulete iye. Anga na aura an ikonda, nenge mati kongami. Na aura noka, imi na aura ngir. Na aura noka, imi na aura ngir. Na aura ne titum mbatok. Na rain Yehov. Bikin bilagin natin wasi kendoa. Ti Yesu. Titum mbatok na rain yar. Ake Yesu, kenni timo mbetong bota ingkiemang. Kai nga ra kono ndalunde i. Na rumuian Yehov. Anga kotomok basai. Na wuluwulean ne wuhondok ara kotomok basai. Ne kai nga ra ne, kono ndong a rumuian Yehov. Ara ikol ne ikondaliu. Ikonda mbikin niak, ne ikonda mbikin nio, ikonda mbikin ade isi amban. Koni kondong. Ne toko moni ko lambulete iye. Tono ndalunde iye. Ko ara hadi andok. Ko madir andok. Toko mbuata ko ndaliu iye. Toko mbuata. Ko mbuata li amban ara ene. Ti Yehov i ore aka kasuan i ka koton i kombo iye. Kai ngendo kotomok bam. Kotomok kasem, kotomok basai. Na wuluwulean nenan. Timo riak, na wuluwulean nenan, ti batakan. Na mohoi ruo bolati. Matorong ino amban, na mohoi ruo bolati, ara indok. Ara ti kondaliu ngami. Neke nini, ikongami ngiemang anda. Na mohoi ruo bolati. Ende, anga kai kono ndaliu ngami indok misa nga. Ende. Tete kambe kai kono ndaliu ngami indok misa nga. Kono ndaliu ngami mbikini, kono ndaliu ngami Yehova. Nariki dilanga. Bo kono ndaliu ngami na mahara ini imi na maha rong tayan. Nakam, iko lualuen. Na mahai ruat endo, te itoli iruat. Ake Yehov ken imbo, irerian, irerian dok. Imbo, imbo na indok. Anga kontong bulete. Ndolo ni Yehova ikono wo mbikini yak, ne ikonda mbikini adam nari kon rong ndolo ni Yehova iko, ne ikonda lumi dok misa nga. Anga kontong, kontong soki. Ko lambulete, ne konda lundei. Anga kontong mo mbama. Ma irean ara, keni indok, ne mondok ma indok. Nga keno, te Pastor Willy, Yani, indok. Malakula ndok ani ko beto sai na rumuian Yehova ando wo mbikini ngiemang ara ni. Tindok, undok na uring ngiemang andok. Ni amban ara rindok na uring bota amban andok. Ne ri ata nandolo ara ni ungkila kale na makur. Kotondong kondong bulete. Na rumuian Yehova timbatok, tindok, imondok ma indok. Maraman, na riki dilange, timbuen. Na rumuian Yehova timbatok andok, tindok, kindok, kindok, timondok ma indok. Yehova timbetong mbukiin, beto soki-soki ni, betong mbukiin, na rumuian ini, ara tindong, tindong indok misa nga, andok na ma irean ni na boni ngiemang isi. Tongkiri mat. Yehova na sumani ki mara kondok na riki dilang. Indok misa nga. Ukum betong arumuian maing anda mbikini ngiem. Ukum betong herherek na rumuian na maing ando mbikini ngiem. Yehova na sumuni ngiem. Umbul na kasuan. Upal lema indok na rain niak ni na rain maramanen. Bevere niak indok embongenen. Indok misa nga. Kotong betong buki ina rumuian ne tama maing. Ara undong. Tindok na mata na boboni ngiem. Tindok ahila na ma irean ni ngiem, na minorean ni ngiem. Tindok udon dalundei. Na wuhian an maing, undalundei. Habe, ara minalo wuhian, na bitiren na rumuian ne tama maing. Imbeto sai mbiki ngiem, indok misa nga. Bevere niak kotong arum nan Kirimaten ani ngiem ara ukung kirimaten mbikini aku indok enenga. Nako mo pasandara. Saran loi siamba nang beto saya naki hana sum ngiem timo minang bitiren. Ambo.